Viral di media sosial, video yang diduga betino maling HP nyai penjajo rokok yang ado di Jalan DI Panjaitan, Lorong Gaya Baru, Kelurahan Sentosa, Kecamatan Seberang Ulu 2, Kota Palembang. Pelaku maling HP dengan modus meli rokok di tempat korban. Mak ini pelaku sudah berhasil diamanke polisi. Viral di media sosial, video yang diduga betino maling HP nyai penjajo udut di Jalan DI Panjaitan, Lorong Gaya Baru, Kelurahan Sentosa, Kecamatan Seberang Ulu 2, Kota Palembang. Kejadian tersebut terjadi sekiro jam 9 pagi di warung tempat Nyai Nurhayati galak bejajo udut. Menurut keterangan korban, Nurhayati ngungkapke, pas dirinyo lagi main HP, tibo-tibo ado pembeli yang nak beli udut. Pas ngelayani pelaku yang nak beli udut, pas dirinyo lengah, pelaku gasak HP tersebut sambil ngembek sosok duit tersebut dan langsung belari, sehinggo dirinyo sadar HP-nyo dak ado lagi, langsung beteriak HP-nyo diembek. Nah, jadi dio ni datang. Nah, dio datang tu membeli rokok. Budak tu dikatake lanang, bukan lanang. Tino. Nah, lagi ngeladeni dio ngembek, kito ngembek rokok. Bunyi HP tu besak. Ai, besak nian bunyi HP ni. Kecikkenyo, matikenyo, bengkali dak bebunyi lagi. Kito lagi ngembek rokok dio, sosokan dio. Mungkin HP-nyo tangan dio belah kiri ni ngembek HP tu sambil ngembek sosok duit tu. Langsung belari. Belari dia. Heeh. Kito langsung bejerit, kito langsung. Iyo. Sadar, sadar kito HP. Lagi. Pelaku langsung dibebes warga sekitar sampai dapat dan dibawa ke rumah ketua RT setempat. Menurut keterangan Ketua RT 01 Rahmawati ngungkapke, idak kenal samo pelaku, namun pas diinterogasi warga, pelaku ngakui wong Tanjung Rajo, Kabupaten Ogan Ilir, benamo Anisa. Ditambahke Rahmawati, pelaku mak ini sudah diamanke polisi. Tangkep, tangkep massa kan? Bener tak? Tapi apa yang diembek yang kehilangan tu di tangan dia, di pelaku ini? Iya, HP bener, bener, bener ya? HP-nyo. HP apa tu? Kalau HP apa tu? Iya. Bukan popoan itu nama Siko, ya? Juga. Siko. Lah balik berarti HP ini ke ini korban? Ya sudah. Sudah. Pelaku ini kenal lah kita? Lagi diprosesin tapi ya. Pelaku ni kenal lah kito? Idak. Wong mano lah dio ngaku? Dio ngaku wong Tanjung Rajo. Tanjung Rajo. Heeh. Ke sini ni ngapo dio tu? Nah, katonyo nak mencari kawannyo. Oh. Wong mencari kawan. Pelaku ini ke mano sekarang? Di mano kan? Di itu, polsek, polsek sini. Oh, lah diamanke ya? Heeh. Polsek mano, Bu? Sekta 5. Oh, Sekta 5. Eh, Sekta 6, 6. Sekta 6. Kertapati 5, 6. Beruntung, HP korban milik Nyai Nurhayati pacak balik dengan selamat. Lutfi, Pal TV.